Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻO Vaiana tāʻu iʻoa, e rauti au nō teie ʻāruʻi mini heiva nō te Intercontinental Tahiti. E nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai e hia mau pupu e haere mai, ʻo vai mā tē haere mai? E, tē vai ra e maha pupu ʻori, e maha pupu hīmene tei tataʻu i niʻa i te tahua nō Toʻatā, nō teie Heiva i Tahiti, tataʻuraʻa Heiva i Tahiti 2019. Mea nāhea te faʻanahoraʻa ʻia haere anaʻe mai i ʻō nei, nō terā mau pupu? Tē vai ra e maha ʻāruʻi tā mātou i faʻaineine, e te mau pupu ʻori, ʻua hinaʻaro mātou e faʻaʻanaʻanatae i te huiraʻatira i niʻa i te mau pupu tei rē mai i roto i te tataʻuraʻa Heiva i Tahiti, e ʻaore rā te mau pupu tei auhia e te huiraʻatira i roto i teie tataʻuraʻa atoʻa. E nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, āfea teie mau ʻāruʻi e haʻamata ai, āfea e hope ai? E haʻamata teie ʻāruʻi mini heiva i teie mahana pae 26 nō Tiurai, e haere roa atu i te mahana māʻa 3 nō ʻĀtete. Faʻahaʻamanaʻo ra tāua, Vaiana, mai te mea ra te 38raʻa teie o te taime e faʻatupuhia ai te faʻanahoraʻa. E, te 38raʻa tei faʻaineinehia teie ʻāruʻi mini heiva nō te Intercontinental Tahiti. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.